دباوس تل انان یا کُنہِ دباوس تل انان، یہِ چھُ ہٮ۪کان أمۍ سُنٛد جسم کٔرِتھ قابوٗ، دِل چھُنہٕ گژھان قابوٗ، دِل چھُنہٕ، ضمیٖر چھُنہٕ گژھان قابوٗ کینٛہہ۔ وۄنۍ گوٚو یہِ مجبوٗر، دوٚپُن، "اچھا، وۄنۍ دِ مےٚ معٲفی، وۄنۍ پَرٕ بہٕ کلمہٕ۔ بہٕ گوٚوُس مجبوٗر، وۄنۍ بہٕ آیوس کٲم کرنہِ یور۔" چلو، ژےٚ کوٚرتھ بہٕ مجبوٗر، ژےٚ دیُتُتھ مار شوٹھس۔ وۄنۍ یا چھُ مےٚ مَرُن، نَتہٕ چھُم بَچُن، زٕے وَتھ چھُم کرٕنۍ اختیار۔ یا چھُم کلمہٕ پَرُن تہٕ بچہِ، زندگی بچہِ۔ یا چھُم اِنکار کرُن، تیٚلہِ ترٛاوَکھ نہٕ ژٕ۔ چلو، وۄنۍ وَن ژٕ مےٚ کلمَے۔ وَن مےٚ کلمہٕ تہٕ بہٕ پَرٕ۔ أمِس تہٕ پانَس تہِ کلمہٕ یاد۔ کٔمِس؟ ییٚمۍ أمِس مار دیُت، أمِس ہیٚنٛدِس غیر مسلمس۔ وۄنۍ گوٚو نا یہِ تیار کلمہٕ پرنہٕ خٲطرٕ۔ وۄنۍ چھُ دپان، "اچھا، وۄنۍ وَن مےٚ کلمہٕ۔" أمِس چھُنہٕ پانس تہِ پتہ یہِ کلمہٕ کیٛاہ چھُ۔ یہِ کیُتھ المیہ چھُ؟ یتھ قومس منٛز کیٛاہ المیہ چھُ؟ یتھ قومس منٛز امہِ قٕسمٕکۍ داعی آسان، امہِ قٕسمٕکۍ، مٲنۍتو تُہۍ، مٲنۍتو وۄنۍ، یہِ تہِ چھُ وۄنۍ دعوت اکھ۔ یہِ تہِ چھِ دعوت وۄنۍ۔ دعوت گٔیے گۄڈٕ محبتٕچ دعوت، أمۍ ترٛٲو محبتٕچ وَتھ أتی، أمۍ کوٚر وۄنۍ، اَتھ وَنان دہشت اختیار۔ دہشت کِس زورَس پٮ۪ٹھٕے اگر وۄنۍ أمۍ یہِ ماٹِویٹ کَریو کلمہٕ، مگر أمِس چھُنہٕ پانَس گۄڈٕ کلمہٕ یاد، أمِس چھَنہٕ پَتہٕے بہٕ کۄس تعلیٖم دِمہٕ أمِس۔ پَتہٕ یہِ چھُ أمِس وَنان ژٕے پَر، بہٕ کیٛاہ پَرٕ، بہٕ چھُس غٲر مُسلِم، بہٕ کیٛاہ پَرٕ، مےٚ چھَنہٕ پَتہٕے مےٚ کیٛاہ چھُ پَرُن، ژٕے پَرناو۔ یہِ چھُ المیہ یَتھ قومَس۔ لہٰذا میانیو عزیزو، أسۍ بنے گفتار غازی، گفتار، وانہٕ پٮ۪ٹھ تہِ پوٚر اَسہِ واز، بازرس منٛز تہِ پوٚر اَسہِ واز، ہمسایس تہِ پوٚر اَسہِ واز، مسجد پٮ۪ٹھ تہِ پوٚر اَسہِ واز، اَسہِ ہر کُنہِ جایہِ، اَسہِ پیوٚو نہٕ کانٛہہ تہِ فیٖلڈ یَلہٕ، ہر کُنہِ جایہِ پوٚر اَسہِ واز۔ ہے فتوا، یہِ چھِ أسۍ تھدِ آیہِ دِوان فتوا۔ زٔمیٖنہٕ ڈوٗرِس منٛز چھِ أسۍ تَمہِ آیہِ لگان واز پَرُن، مگر ییٚمہِ ساتہٕ نٮ۪ماز واتان، تَمہِ ساتہٕ چھُنہٕ کٕہٕنۍ پَران۔ تو کتھ فکرِ تران؟ گرس منٛز چھُ یہِ خاندار تمہِ آیہِ لاگان واز پرُن، زنگہِ پٮ۪ٹھ زنگ تھٲیِتھ، مگر ییٚمہِ ساتہٕ بانگہِ ہُنٛد ٹایم واتان، امہِ ساتہٕ چھُنہٕ مسجد گژھان، امہِ ساتہٕ چھُنہٕ تُہُنٛد عیال نٮ۪ماز پران، بلکہِ چھِ امہِ ساتہٕ فحشیاتن منٛز، أمِس چھِ کوٗر تہِ آسان پانس سۭتۍ۔ اکھ گوٚو گۄڈٕ TV، سۄ TV یِچ کتھ مۄکلے وۄنۍ، وۄنۍ چھُ أکِس أکِس نفرس سینما ہال برونٛہہ کنہِ۔ سینما، سینما ہال، سینما۔ یعنی یہِ خۄش گژھٮ۪س۔ اوٚتام اگر سٲنِس TV یَس اوس سیٖریل لگان ہفتہٕ بعد، پتہٕ اوس ہفتس روزان انتظارس، وۄنۍ لگہِ امیُک بیاکھ ایپِسوڈ۔ اوس نا؟ مگر آز چھُ سورُے ژےٚ برونٛہہ کنہِ۔ ییٖتیٛاہ ایپِسوڈ ژےٚ وٕچھِنۍ چھِ، تیٖتیٛاہ ہٮ۪کَکھ ژٕ برونٛہہ کنہِ وٕچھِتھ۔ تو کتھ فکرِ تران؟ وٕنکٮ۪ن چھُ زمانہٕ واریاہ فاسٹ۔ وٕنکٮ۪ن چھُ مٲلِس برونٛہہ کنہِ آسان کوٗر چلاوان فون۔ بحث چھُ تمہِ آیہِ کران۔ وٕنکٮ۪ن چھُ چویِس کران، مول کران کورِ خٲطرٕ چویِس، آرڈر کران فونہٕ پٮ۪ٹھ وٕنکٮ۪ن أہنٛدِ خٲطرٕ ڈِزاین، پَلو وغیرہ۔ یہِ کم دعویٰ، کم دعویٰ وَنو أسۍ؟ کمِچ کتھ کرو أسۍ؟ أسۍ چھِنہٕ بُتھ دیُن لایق، چھِنہٕ أسۍ بازرس اندر کینٛہہ، اگر حقیٖقتس أسۍ سام ہٮ۪مو، اگر أسۍ با شرم تہٕ با حیا آسو۔ اَسہِ چھُ، بلکہِ اسلام ناو ییٚلہِ وٕچھو، سُہ چھُنہٕ اَسہِ وٕنکٮ۪ن شوٗبان۔ نہ، نہ، سُہ چھُنہٕ شوٗبان اَسہِ کینٛہہ۔ بہٕ وَنہٕ تۄہہِ حقیٖقت۔ اکھ نفر، کردار، گفتار، وۄتھُن بِہُن، سورُے چھُ اپوزِٹ اسلامس، مگر تیٚلہِ تہِ چھِ أمِس وَنان غلام محمد۔ یہِ چھُ ناوَس سۭتۍ مذاق۔ یہِ چھُ مذاق۔ اگر اتھ دوٚیمِس سایڈٕ، دوٚیمِس رُخس منٛز وٕچھو، غلامِ محمد گژھِ ہا یُتھُے آسُن، غلامِ رسوٗل گژھِ ہا یُتھُے آسُن، عبدالاحد گژھِ ہا یُتھُے آسُن۔ ہاں، مطلب، اسلٲمی ناو چھُنہٕ وۄنۍ شوٗبان اَسہِ۔ یہِ چھُ المیہ یَتھ قومس۔ مگر میانیو عزیزو، لیلۃ القدر چھِ اَسہِ بدل درس دِوان۔ ساسس رٮ۪تس یۄس عبادت ژٕ کرکھ، مگر أکِس شبس منٛز اگر ژٕ پھُٹکھ نا، أکِس شبس منٛز اگر ژٕ پھُٹکھ نا پٔزۍ پٲٹھۍ، أکِس شبس منٛز اگر ژٕ پٔزۍ پٲٹھۍ خۄدا تگی نا مٔنراوُن، یاد تگی ژےٚ خۄدا کرُن۔ یتھ ژےٚ 83 ؤرین گٔیی نا غفلت، یتھ ژےٚ یِمن ساسس رٮ۪تس گٔیی نا غفلت، أکِس سیکنڈس منٛز گژھی ژےٚ رٲضۍ حضرت اللہ۔ مگر اکھ چیٖز چھُ، ژےٚ چھُے اکھ مصمم اِرادٕ کرُن، مصمم وعدٕ کرُن خۄدایس سۭتۍ۔ مےٚ کُن، مےٚ کُن خیال۔ مصمم وعدٕ کرُن خۄدایس سۭتۍ، خۄدایا، وُنیُک تام گٔے غلطی، خۄدایا، وُنیُک تام گٔے، غفلتس اندر گُزٲر مےٚ زندگی۔ ربا، وُنیُک تام روٗدُس بہٕ دُنیاہس اندر مست مگن۔ بہٕ روٗدُس ہر ساتہٕ وٕچھان دُنیا، دُنیا، دُنیا۔ مگر ربا، اگر نہ واقعی اَسہِ درد آسہِ، واقعی اَسہِ پھُٹُن آسہِ، بیٛاکھ گوٚو، اکھ گوٚو رسمن۔ أسۍ آیہِ شب کرنہِ رسمن۔ آز چھِ شب قدر، أسۍ آیہِ رسمن شب کرنہِ۔ مگر نہ، نہ، نہ۔ ییٚلہِ وٕچھو أسۍ یہِ شب، مےٚ کُن، مےٚ کُن تھٲیِو خیال۔ مہ سوٗزِو وَتھ۔ تُہۍ تھٲیِو مےٚ کُن، پٔکِو برٛونٛہہ برٛونٛہہ سٲری۔ صلی اللہ علیک یا رسول۔ پر مایکہِ ورٲے تہِ واز۔ اگر ییٚمہِ ساتہٕ کانٛہہ صحت چھُ ناٹھیٖک آسان، تَمہِ ساتہٕ اگر مایک تہِ برٛونٛہہ کَنہِ آسہِ، پَتہٕ چھُنہٕ چلان کِہیٖنۍ۔ آز چھُ مےٚ ماشاء اللہ ہوٚٹُے یَلہٕ، پَرواے چھُنہٕ کینٛہہ، تُہُنٛدیو دُعاہو سۭتۍ۔ اللہ تعالیٰ بوٗزِن ہمیشہِ، سٲری روٗزِن ٹھیٖک، خۄش تہٕ خۄشحال۔ اَسہِ تہِ تھٲیِن خۄش تہٕ خۄشحال، تۄہہِ تہِ تھٲیِن اللہ تعالیٰ خۄش تہٕ خۄشحال۔ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول وسلم علیک۔ استغفر اللہ العظیم۔ پتہٕ لوٚگ نہٕ ٹایم کپٲرۍ گوٚو، 10 مِنٹہِ پٮ۪ٹھ 3 بجے۔ یہِ اوٚڑ گھنٹہٕ کرو أسۍ خٲلی انشاءاللہ، کیازِ تَمہِ پتہٕ چھِ سحری ہُنٛد معاملات۔ أڑِس گھنٹس کرو أسۍ تَمہِ آیہِ آہ و زٲری خۄداے سٕنٛدِس دربارس اندر۔ نہ نِندٕر کرِ نہٕ کٕہٕنۍ۔ بات چھا سٲری کران؟ نِندٕر کرِ نہٕ کٕہٕنۍ۔ تِکیازِ أزۍ پٮ۪ٹھ ؤنۍ مےٚ کانٛہہ کانٛہہ کتھ، امہِ سۭتۍ گٔیس بیدار کہِ اسہِ کیٛاہ اوس کرُن تہٕ أسۍ کیٛاہ چھِ کران۔ مگر ییٚلہِ أسۍ وۄنۍ پننٮ۪ن معاملاتن نظر ترٛاوو، ییٚلہِ أسۍ پننِس سۭتۍ سٲری ترٛاوَن، کانٛہہ وٕچھِ نہٕ کٲنٛسہِ کُن کینٛہہ۔ تِکیٛازِ بہٕ دِمہٕ ہا بیٚکِس پام، اَمہِ برٛونٛہہ دِمہٕ بہٕ پننِس پانَس نظر، بہٕ کیٛاہ چھُس۔ چھُ کَتھ فِکرِ تَران؟ أسۍ چھِ ہر کانٛہہ پننہِ پننہِ جایہِ بالکل زیٖرو۔ ییٚلہِ أسۍ نظر ترٛاوو لۄکچار پٮ۪ٹھ، یَنہٕ پٮ۪ٹھ أسۍ ہوش سنٛبھول، اَمہِ آیہِ سوٗنٛچِو، اَمہِ آیہِ دِیِو نظر پننِس پننِس پانَس۔ لۄکچار پٮ۪ٹھ ترٛاوو أسۍ نظر پننٮ۪ن پانن، ینہٕ پٮ۪ٹھ اسہِ ہوش سنبھول، اتہِ پٮ۪ٹھ اسہِ کوتاہ کموو، اسہِ کوتاہ گوٚو حٲصِل، اسہِ کوتاہ روو دینی معاملاتن اندر، اسہِ کوتاہ کوٚر حٲصِل، اسہِ کوتاہ روو۔ پتہٕ وٕچھِو، اسہِ چھا زیادٕ حٲصِل گوٚمُت کِنہٕ اسہِ چھُ زیادٕ روومُت۔ مگر اللہ تعالیٰ چھُ تیٚلہِ تہِ مہربان اَسہِ۔ دَپان، تۄہہِ ہا رووٕ وُمرِ۔ وُمرِ ہا رووٕ تۄہہِ، حٲصِل نہ گوٚوٕ نہٕ۔ ہر ساتہٕ ہا روٗدوٕ تۄہہِ صرف، تۄہہِ ہا کوٚروٕ ظُلُم پنٛنٮ۪ن نفسَن پٮ۪ٹھ۔ پنٛنٮ۪ن پانَن پٮ۪ٹھ کوٚروٕ ظُلُم تۄہہِ۔ تۄہہِ نہ چھَو نہٕ کانٛہہ تِژھ کانٛہہ نیکی کٔرمٕژ، یۄس تۄہہِ پگاہ ہٮ۪تھ گٔژھِو قیامتَس منٛز کھڑا، رۄبا، یہِ نیکی چھے مےٚ کٔرمٕژ چانہِ محبتہٕ، چانہِ شوقہٕ۔ اگر کانٛہہ نیکی کٔرمٕژ، تَتھ منٛز چھُ ہاو باو۔ سۄ چھَنہٕ ہاوٕنۍ لایق، سۄ چھَنہٕ چلان، سۄ چلی نہٕ تَتہِ۔ مگر وۄنۍ دَپوس، رۄبا، اَسہِ سۭتۍ کٔرۍ زِ نہٕ عدلُک معاملہٕ، اَسہِ سۭتۍ کٔرۍ زِ فضلُک معاملہٕ۔ رۄبا، اگر نہٕ ژٕ پَنُن فضل کَرَکھ، سانٮ۪ن عملن چھَنہٕ وقعتٕے، یِم وُترنٕے نہٕ کُنہِ جایہِ۔ توے دپُس زانہِ رۄبا، استغفر اللہ العظیم، استغفر اللہ۔ راتس دۄہس اعمال، راتس دۄہس کٔرمٕتۍ مےٚ چھِم بے حدو، کٔرمٕتۍ مےٚ چھِم بے کبراری بخ لو حسد کبرا بخ لو حسد استغفر العظیم، استغفر العظیم۔ پانو کو خامی کر، پانو می کر عمر گیرا راور عمر میرا ور ہتھ سود ہس ترم ہتھ سود ہس زی ترم استغفر زی از عام جانا اللہ، اللہ، از عام، اللہ، اللہ، اللہ۔ مےٚ چھُم شوق سیٖنہٕ وَتہٕ کر مدینہ، مےٚ چھُم شوق سیٖنہٕ وَتہٕ کر مدینہ۔ کیازِ مدیٖنُک ناو کیازِ ووٚنُس؟ کیازِ گۄڈٕ واتو أسۍ مدینہ منورہ۔ ییٚلہِ اَسہِ گۄڈٕ مدنی تاجدار مَٹہِ ہیٚیہِ، تیٚلہِ ہیٚیہِ پتہٕ مَٹہِ حضرتِ اللہ۔ تِکیازِ اللہ تعالیٰ فرماوان، "ولو انہم اذ ظلموا انفسہم جاؤک فاستغفروا اللہ واستغفر لہم رسولا لوجدوا اللہ توابا رحیما۔" اے میانہِ نبی صلی اللہ علیہ وسلم، یِمن میانٮ۪ن بندن ون، دپُس، اگر تۄہہِ پننٮ۪ن نفسن پٮ۪ٹھ ظُلم کوٚرمُت چھو، اگر تۄہہِ گۄناہ کٲری کٔرمٕژ چھو، تُہۍ یِیِو گۄڈٕ نبی سٕنٛدِس دربارس منٛز۔ مرحبا، تُہۍ یِیِو گۄڈٕ نبی سٕنٛدِس۔ ییٚلہِ تۄہہِ نبی معاف کَرِوٕ، تُہۍ زٲنۍزیو، اَسہِ کوٚر معاف پانہٕ خۄدایَن۔ دوٚپُس، چھُم شوق سیٖنہٕ واتہٕ کَر مدینہ، چھُم شوق سیٖنہٕ واتہٕ کَر مدینہ۔ مکہ کِس لالس اتھ خط و خالہ، مکہ کِس مکہ کِس لالس اتھ خط و خال، ہور درٛایہِ ونوان اللہ، ہور درٛا-، ہور درٛایہِ ونوان اللہ، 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 اللہ۔ مشتاق بلبل نالان برگل، مشتاق بلبل نالان برگل، مشتاق بلبل نالان برگل، سنبل تہٕ ریحان اللہ، سنبل تہٕ اللہ، اللہ، از عام جانا اللہ، وچھ پور سامان، وچھ پور سامان اللہ، ہر سات لاران ییٚتہِ سون لالا، ییٚتہِ سا ہر سات لالا، ییٚتہِ سون سالا، ہر سات لالا، ییٚتہِ سون سال۔ یِکھ نا خرمان اللہ، یِکھ نا خرمان از عام جانان۔ اللہ، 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 سبحان اللہ۔ کیا میون جانان سبحان، وند ہس بازو جان، وند ہس بازو جان۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، سبحان۔ ربا، از تو سانی ذکر کرن قبول۔ ربا، سون جمع گژھُن قبول۔ ربا، سانٮ۪ن گۄنہن عفو، سانٮ۪ن حالن پٮ۪ٹھ رحم۔ ربا، سانٮ۪ن حالن پٮ۪ٹھ رحم۔ دَپُس، چھِ پیمٕتۍ پتھر، از منگاو ذوالجلال، چھِ پیمٕتۍ، از منگاو ذوالجلال، تُلتم تھوٚد آفو، از منگاو ذوالجلال، چھِ پیمٕتۍ پتھر منگاو، چھِ پیمٕتۍ پتھر از منگاو ذوالجلال، تُلیم تھوٚد آفو، از منگاو۔ بہٕ چھُس یُتھ پرے